Tua le, tu ni sia Adoniram Judson Kawlngam hong thet kum 202 a cin ni hi a. Ei Zomi Kawlngam pan a ummi a i thet thei na zong sia Lungdamna thu hong ki puak na hang a hi na sia tu ni in a ki phawk sak tawng. In a tu ni i kikup tu in a Pathian Lai Thiangtho sim masa tawng. Luka alian 11, a no 5 pan 8 ah kong sim tu hi. Luka alian 11, a no 5 pan 8 ciang. Jesus in a nungzui te mun ah, Sonte nan no sung pan khat in na lawmte inn khat ah zan kim laitak pai in, Lawm awng, anlum thum hong pu tan, ka lawmte khat khualhaw in ka inn ah hong tung a, ka piak tu nei ngawl khi hi, ci leu te, tasia ciang na lawmpa in a inn sung pan in hong zo kik hen a, Hong nawngkai sak heak in, kongkha ki kal zo a, ka tate zong lum siat zo hi. Tho kik in bang khat po kong piak tu sia suak thei ngawl hi, hong ci le, bangbang hi tu ziam? A ngual tam khat na hi kom in hong tho kik a, anlum hong piak ngawl hang, maizum ngawl ngen tan tan po le te, ama tho in na kitangsap theampo hong pia tu hi. I sim Pathian kammal koma te tung ah Pathian thu tel thiam na hong om sak tahen. Amen. Tua le tu ni sia Adoniram Judson i thu hin thei na, patang te tu in a, khangno zaw te tu in a heak zawk na tu ci in a hi sia a hi hi, koma te po ei a heak heak sa vive hi, ahizong in a khatvei ki phawk sak kik tawng. Sia sung ah bang son nuam khi ziam ci le, Adoniram Judson i nuntak na hun sung ah i phawk tu le khat sim thei la, tu ni in a son nop sia bang ziam ci le, lam-et ngawl het laitak in a Pathian maipha, ci ta ma. Lam-et ngawl het laitak in a Pathian maipha taw kisai, tu kum sia Pathian maipha taw kisai i son bangma in a, lam-et ngawl het Pathian maipha taw kisai tu ni in a son tu in ngaisun khi hi. Thu pat nai in a in ta, a tangthu phawk tawng, i phawk sak tawng, Adoniram Judson sia. Ama i tangthu tawm cik khat ka sim sia hong hawm nuam khi hi. Adoniram Judson sia, ama a no lai in a, a pa sia Congregational ci, sang ah Congregational minister hi a po, kai gana kari tuiphum minister hi ngawl e a pa sia. Hi zong in a, pastor ta a hi hang, ama sia Pathian um ngawl. Pathian um ngawl khat a khang khat hi a. Ni khat in a, a pa in a bang ci ziam ci le, a tanu, a suapui nu ma, Adoniram Judson i suapui nu, a no tasia a pa in a tei hi le, a tei ciang bang ci ziam ci le, a tanu sia khua ngai mama hi ciang a, a u kung tai. A tei na sia bang ziam ci le, Pathian na um bua le, tu mama nang sia hell theng tu ni, ci thong hi le. Hell theng tu ni ci thong hi ciang a, a naunu sia khua ngai peuma sia a u kung pai. A u kung a thet ciang, Adoniram Judson in a tasia za ciang, bang ba patang no ciu ciu khat, ka naunu banghang ka pa in a hell sung pai ci thong ziam ci le, tasia khat sia ama thin sung ah kong khat ci thong ma. Ciang a ni na sia ama sia Rhode Island nu na sia hong ka tua ci pai ve maw, amate tua ah teang hi ve. Tua Rhode Island amate sia teang hi. A teang hi na, bang ziam ci le sang a ka na, ama taw sang ka khawm khat sia Pathian um ngawl khat ve. Pathian um ngawl khat hi ciang, a min sia Jacob Eames ci khat ve maw. Ciang Pathian um ngawl. Pathian um ngawl hi ka sap na, amate sang a man ciang a, bangma ziam ci le, New York City pai tu sia. New York City pai sia na, a pai ciang tua ah bang ziam, no bang om tu, da jeng jek ki sena, tua dong pa sia ci na, tasia tua ciang sini ta ka son nuam ci le. Tua sia bang, a man te sia a sang a man zong, college man zong, no sa, tua sia, tua college kan sia Brown University sia, Rhode Island ah Brown University ki na, tua sia sang a man zo sia tu bai, bai tu sia, tua sia le, ama te tu bai te, sia zo ciang ki mu nawn sia le. Ni hun khat ciang a, Adoniram Judson sia sia khualhaw na, zintun ah, inn khat, zintun ah hotel, tu hun bang ah hotel le maw, inn a ci. Tua sia inn khat tung a, tung tu a thet le, tua hotel seam ten, kong ta seam ten, awng om ngawl hi ci le. Ahihang, na om nop hi le, tua a cidam ngawl khat om hi, a cidam ngawl khat sia taw room na share nuam le maw, room na zang khawm nuam le, ki nga hi, tua sia le, ka la ka kha ci le. A hi zong, tua dam ngawl sia sia zan khua thum mong ngam tau hi ci. Thum mong ngam tau sia, ama zong bang hi ziam ci. Tua bangma om sia, ama mut ne, mut san, ci dong maw, mut san. Tua sia le, zingsang ciang, a tho ciang in, hotel nei te kung ah dong le. Tu zan a thum mong ngam tau sia a cidam, a dam kik ziam ci dong le thi hi ci thong. Thi hi ci. Ci sia pa thi hi ci. Tua le koi in tangval khat le ka tangval ki da tua thum mong ngam tau sia thi ci thong nang. A kua bou ma ziam ci dong le, nidang a sang ka khawm a Jacob sia maw. Jacob, Pathian um ngawl sia pa hi ci. Sia ciang ama thin sung, Pathian um ngawl khat thi, bangbang, a thi zawk ciang koisung ah theng thong tu ziam ci thin sung khat hong tung ci. Tua sia pan kipan, ama sia Pathian upna hong theng na, sia pan in, tua sia khen sat den sia, Andover Newton ci a, Boston khua a om Laisiangtho sang ah ama ka to na tua sia, atheist ci hi sia tung tawn in, lam-et ngawl laitak in Pathian maipha pia na maw. Ama ngaisut ngawl het hi ka le, Pathian in maipha pia na. Hi America pan in missionary a kipuak masabel sia Adoniram Judson hi. Hi America ngam bup hi, masabel a pua maw missionary sia sia Adoniram Judson a hi na sia tu ni in. Pathian in a mon ngawl laitak, a lam-et ngawl laitak in, Pathian in maipha piak na sia sia tu ni in ki phawk sak hi taw. Ama maipha a nga dan sia bangbang ziam ci le, hi ngam pan in missionary pai tu in India pung zong mu bangma. Ama sia ki lam-en ngawl hi hang in, tua sia sung pan in, Pathian in a zak na sia sia, i Kawl ngam atu in a zak na sia sia, bangbang mu ziam ci le library khat ah tau nen lai sim om laitak, Kawl ngam thu sim thei lang ci. Kawl ngam mite sia Buddha batha hi. A zak ciang in hi Kawl mite thu a sim tak ciang, a thin sung a khoi ci. Hi ciang in missionary pai tu in ki thawi tak ciang in, ama sia India theng. India theng na, ama nuntakna, na tong den ki hi leang. Pathian in ama lam-et ngawl kawm, Pathian in maipha piak to hi na sia sia, bang maw ki mu thei ziam sia, India thet zawk ciang a upna sia ki kheal, upna ki kheal, tuiphum suak, India thet ciang in. India thet ciang in, William Carey maw, England ngam pan in missionary a pai, India thet missionary pa taw a ki mu tak ciang tua sia in, tua sia muna, a mu dan, a up dan, a pa to bai so a san thei dan sia sia ki kheal, India thet ciang, tuiphum suak. Tuiphum suak a hi na, ama nuntakna sia, but, ama lam-et ngawl pi, tuiphum missionary hong suak. Tua ciang in, Kawl ngam pai, India ciang, tua ngaisut khol kan, Kawl ngam cia thei na sia, Pathian in lam-et ngawl pi ama nuntakna sung ah, Pathian in maipha pia. Ei teng theampo, Kawl ngam mi theampo zong in, Pathian maipha i mu thei na sia sia hi sia tung tawn hi, ci sia sia ki phawk sak nuam hi hi. Tua ciang, tu ni in, a kizom in, Laisiangtho sung tun tu tong. In ta i sim Laisiangtho sia tong, ki phawk sak i tong. Sia sung ah, bang ziam ci le topuai sung ah. Nangma ci, ko nangma, tu in ki ngaisun in ci. Na khua kho lo khat hong pai na, noma kung hong tung ci tawng ci. Tua hong tung in tua sia le, na lawm te khat kung maw, na lawm te kung khat ah, na maw kam, tam te na innkim te kung ah so ni in, tu na piak tu an om ngawl hi kom in, an ka piak tu maw, anluum ka piak tu om ngawl hi kom, na anluum hong pua ka ve ciang in, paupui hi na tua sia laitak, zankim zo hi kom, na ngual tam ciang in, nang kong piak tu hun ngawl hi, ta te mu siat zo hi, kong tho kik tu pia ngawl hi, bei zong ol ki hi, hong ci hi le, Bang bang na ngaisun tu ziam ci le, tua sia Topa i thu a sonna, ta ki su na, Thuciam Lui dong en nuam hi hing. Thuciam Lui sung ah lam-et ngawl het kong pan in Pathian maipha piak, Thuciam Lui sung kong en tu hi hing. Tua sia sung ah bang, akua ki mu thei ziam ci le, ama a ki lam-et mama a hi ngawl, Joseph. Joseph i nuntakna tawng en nuam hi hing. Joseph i nuntakna sung ah en leang, ama sia a pa i, i nung in a i son ngei zo a, a pa in a maipha a piak mama tapa khat hi. Ama mama sia nuamsa lei hi, in a mo, in sung nuamsa a, a suapui te zong in eng mama. A pa i maipha piak nga hi ciang in a, ama bangma ma lung, bang ching im na nei ngawl lung bong tao. Ahizong in a, a lam-et ngawl laitak in a, Pathian in a maipha piak hong kipan. Bang bang in a kipan ziam ci le hamsatna kipan. Hamsatna taw kipan in a, koi sung theng ziam ci le, dum sung theng, dum sung theng masa. Dum sung theng in a, ama i nuntakna sia lam-et om nawn. Lam-et om nawn ngawl hang in a, Pathian sia, i lam-et ngawl laitak, lam-etna i nei nawn ngawl ciang in a, lam-etna Pathian hi zi, maipha pia hi zi. A hun taw, a hi sumbawl te, summet bawl te na pai, na bawl ciang in a tua dum sung pan in a hun khia to. A lam-etna ma om nawn ngawl, lam-et ngawl kong pan in a Pathian in a maipha pia. Cia pan in a, ama sia sia maipha piak tu dan khat hi, tua sia sung pan, cia pan suakta hi ka le, koi sung theng leleau ci le, sila ki zuak leleau. Sila ki zuak leleau, ama lam-et bang in a hi ngawl. Nidang in a in sung ah nuam pa het, na thampawng seam ngawl. Tabang om ni pial ka le, cia sung ah sila om in a, Potifar in sung ah na seam to in a, om in a ama zong a hi che ya han ciam in a om hi ka le, lam-et ngawl ma thong sung theng leleau. Thong sung theng leleau, tawm na son tawng. Thong sung theng leleau, thong sung ah bangza sia peal peal lam-etna om nawn, kuama ma zawng o, a ki ma om te le a ci dan, tua a ngaisun thei ve. Hi, tua sia kong pan in a Pathian in a lam-et ngawl, lam-etna om nawn ngawl sung pan bang, bang hi le, sia Pathian in a maipha piak dan sia. Tua sia mun pan in a mang khiat theina sia Pathian in a pia leleau, Pathian in a pia hi kawm in a, tua sia a thongtak pui, ci tu be ma a nga te thong khat i mang khiat sak in a, a khiat sak na tungtawn in a, khat sia sia ki suakta, khat sia sia ci ki that lum. Ahizong a ki suakta sia in a, hong phawk kan ven, hong phawk tan, kumpipa kung son sak tan ci in a, son hi ka le, ke ci ngawl ki ci, son khak hi ka le, ama lam-et bang peuma peuma. Lam-etna peuma peuma a hi hang, Pathian in a lam-etna taw maipha pia leleau in a, kumpipa in a mang nei ciang in a, a in sung ah a siam theampo kung, khat zong in a khia thei ngawl. Khat zong in a khia thei ngawl ciang in a, tua thong sung ah a om lai a vaithak sia pa in a na phawk ci cia hi. Na phawk kik leleau hi in a, phawk kik leleau in a, ama i maipha, a lam-etna mama om nawn ngawl a, sia pa in a na phawk na dei bang bang in a dawng khia, tabang in ama dei bang in. Tabang om laitak in a, Pathian in a ama lam-et ngawl laitak in a, Pathian in a hamphatna pia leleau in a, kumpipa mai theng. Kumpipa mai theng ciang mang khia thei in a, Pathian in a hampha hi kawm in, sia mun pan kumpipa ukna ngam sung ah a lian bel ni nga sawi. Amen. Tu ni in a i nuntakna khat veivei Joseph bang i nuntakna i hi tha tu. Judson bang in a lam-etna te bo in a, in tak i mu sa bang ma in, Judson zong sia sia ama lam-etna sia sia a pai tak Kawl mi te piangthak zo ci dan ama ngaisun a, piang a, cia zawk kum luk ciang khat hong piangthak pheang zen. U Naw piangthak pheang zen. Sia ama lam-et hi le, nasia tak in a, a Kawl ngam mi te in a lum lam chu sa in a, a i bang ama ngaisut bang piang. Ahizong Pathian in a khat hong pai in a, Pathian in a maipha pia to, ci sia mu thei hi. Nidang in a khat i son ngei hi, khat i manphat i son ngei hi. Khat bang dan man nei. Hi sung a en leng, unau bang i man nei, unau tung to leng, Pasian a lungdam na sese, hong pui ching te, hong pui ching te na. Hi, i kon lam sung a, million sim bang, tan thum bang, Christian mi bang, tu hun chen, ya khai nung te chen, ya khai nung lu sali bang chen. Tan som nga le nga sung pan bang na. Hi za bang, i khan to ti na, si si, khat pan pan tu hi na si mu thei hi, Pasian na mai pha a piak tu dan, lam et ngawl na, lam et na ma om na ngawl sung pan, Pasian mai pha a piak te mu thei hi. Ta sia nuntak na sung dong, zi khat le chen khat chi, a ta te khat le te khat chi. Ama nuntak na sung lam et na bo, ngau tam pe ma si. Tu ni zing sang na si ma lam thu ngen na sung, i za sa bang ma. Lu ta na, za sa na bang si chi le. Pasian na se, Pasian nang ma tu hi pa tong le chi. Pasian nang a tu na se ang hi pa tong le chi, bang au, a lam et na bo hun lam se se, hi a kam ma tung tong mu thei hi. A hi zong na Pasian na, lam et na mo kom pan na Pasian na hamphat na se se nga tu hi. Khat le te khat, Pasian hi, i ko Laisiangtho bu to, ko Laisiangtho bu to na te ngaisun pha to. Hi thong sung a, wo se na to kom, Pasian na a na kom, a ta te a chi kom pan mai na, hi ten se, hong wo to to wi na, pan chen to to na, hong pai to to chen na, hi Pasian in mai pha pia a, mu to te hi a, ei ko ma mi chiang ko zong tua mai pha nga na se, te tha hi hing chi zong se, ki po sa i tong. Te na zong na, son to lai tong. Joseph tong, en mat ki tong. Joseph i nuntak na sung en ki tong. Se sung a, ama, Pasian na, hi Egypt ngam sung a thunei bel ni na, kumpi pa nuai a thunei bel pa tu in na Pasian na mai pha pia, tua zawk ciang a inkuan pui te zong. Se bang bang ziam chi le, hi sung mun lam et na bo. An neak tu chiang po bo se. Neak tu chiang po bo se, chi na tu lo na tu, he na ngawl na, Jakob le nau, u nau tu teng chiang po se. Koi sung an zong tu ta maw chi na, an neak tu bang ma na lam et na bo. Lam et na bo ta chi, Pasian na, lam et na nei, lam et na om nawn ngawl mi te, Pasian na mai pha pia, sia en dang. Tua sung a, a inkuan pui te na po se bang, chi na lo na, he na ngawl na. Egypt ngam a an to tu na a pai chiang, amate ngaisun, amate lam et na, le to pan an lei na. Le chiang amate an neak tu nei tu chi a na lam en ki. Le chiang na, a bo hun chiang na, to kik, te pai kik, te ki lei kik tu chi a na, amate ngaisun na. A hi zong Pasian i mai pha piak dan si si. Hi mun a, Joseph si Pasian na mai pha pia. Hi mun a, Joseph mai pha pia kawm in na, a inkuan bu lam et na om nawn ngawl pan na, lam et na mai. Egypt ngam a, a pha bel, lei pha bel, a tom na son ko, to pai na, lei pha bel, hamphat na chiang po, Egypt kumpi pa na pe se. Hi si tu ni nuntak na kha pe ki to. Tu ni na lam et bo hi chi na, ka nuntak na, ka lam et na chiang po se bang law thong tu khi ziam, bang law nawn thong tu khi ziam, inkuan sim, mimal sim, i nuntak na lam et na bo, bang ngau thong e, ka hin tu bang ma bo e chi na, na lam et na om ngawl lai tak na, Topa Zeisu ka son se bang ziam chi le. Tua a in kung a pa, a ngual tam pa in, hi thei sa ma ma ngawl. Hi thei sa ma ma ngawl, a ngual tam pa na, an lum a neak tu, a zin te tu, a piak tu om ngawl si se, a ngaisut chen, hi thei ma ma sa ngawl hi chen na, hong thau ki na chi ke, hong thau ki na, a ngual tam pa a zin mo se pa na, a zin pa a do thei na tu na an lum bok bok pe hi chi. A lam et nawn ngawl. Lam et nawn ngawl. Lam et ngam nawn ngawl. A in pam pa kung pan lam et ngam nawn ngawl, a hi ha. Topa Zeisu chi na si se, tua bang hi na biak Pasian se tua bang hi chi. Na biak Pasian, i biak Pasian, Pa Pasian si se hi bang hi. Patau heak vun, ama tu ko po in chi. In tai na, Topa thunget na sim hi. Tua se mai na, hi thu a son ma na, Topa thunget na a hil lai. Topa i sung. Topa tung ah bang ma ngen tu hi ziam ci in a, a hi lo cian a, hi thu a son lai. Tasia ngaisun kik pak tawng. Tu ni in a, i Topa, i biak Pa Pathian sia sia, hibang Pathian hi ci in a, a nuai son suk in a. Hi teng a son zawk ciang in a, Topa Jesus in a bang son ci le. A zong te in a mu tu hi ci. A king te ki hong tu hi ci. Tasia ciang a ngen te in a nga tu hi ci in a, Topa Jesus in a hong son suk. Tasia ciang tu ni in a, bang ki pua sa tu hi ziam ci le. Hi Judah te nuntakna tungtawn hizong, Joseph nuntakna tungtawn le Topa Jesus i tu ni in a khat sim hong son na tungtawn in a, bang tha la tu ziam ci le. Lametna nei nawn ngawl in a om hi ziam, in na om laitak zong cim kiam hi ziam. Eite i biak Pathian in a, hibang Pathian maw ziam. Lametna om nawn ngawl te a hamphat Pathian maw ziam. Nang le kei hong hamphat Pathian maw ziam, ci sia tu ni in a phawk tu hi hi. Khat le khat tha ki pia nuam ci hi. Tua ahikom, i nuntakna sung, i pawlpi sung ah, thaneam kisa, i kisa om na om tha tu. Lametna om, hibang tu bangbang ciang hong ciang ci i ngaisun om na om tha tu. Innkuan nuntakna sung zong tuabang om tha tu. Ahizong, hi te sung pan in a, lametna om nawn ngawl sung pan in a, a om sak thei i biak Pathian tu ni in a, Ama i hong sik tu, Ama i mai hong pia tu, Ama i hong hamphat tu te lamen tek hi tawng. Hi Jesus zong son bangma, zatsan tungtawn in a, tu ni in a, Kawlngam bup in a Pathian kammal i sim thei na, lai ya thei na, tua ciang in a, mission nasem na mun ah i sep thei na, hi mun i thet thei na, tua te a kipan, khat sim in a ngaisun tek hi, lametna taw kisai, lamet ngawl laitak Pathian mai pha ci tawng ci, i nuntakna tawng ci son sun in a. Tu kum sung vang sia sia ka lamet ngawl in a, 2 vei bang Pathian in a hong hamphat sia sia son nuam ing. Masa phit bel sia sia nidang ka sang ka na, te lim sang ka na, sang patang tam peuma ki pai. Sang patang tam peuma pai in a, tua sia sung pan in a Pathian nasep na hizong in a, sep na bawl na, Pathian i hong zak na cizong, amate hong ciamte na ci tawng maw. Sang te in a nung na January thai na, a pha bel nasep, Pathian nasep Han Chiang Distinguished Service Award ci in a hong pia, hong pia lui lam. Ka lamet lam het hi ngawl het. Tua sang tang sung, ke sang sia niang yo yo tam peuma. Tua ciang Pathian nasep na sung pui cing ta sia tam peuma. Sang te tang ciang ta hong ma tu sim hong te. Sia sung pan hong teal lui lam. Hong teal la sung khat kei lui lam pai ko min. Sia sia ka lamet ngawl het sung pan Pathian ma hong teal khat ki ci sia sia. Kei ma nuntakna tu kum sung ma, kei ma nuntakna mu sia. A ni na sia sia tu tu ka ko lo lai in a, American Baptist zum te Sia lian te hizong, tua ciang in a Sia Nang Khai te, Sia Da te taw ko lo tu. ABC te zum te kung ko tu, le la pai ke sawm in a, sia laitak in a American Baptist zum te in a ngalkap te sung ah ka sep na maw, amate ciang in a ka hi na, ka hi zui in a, i hamphatna ka pele leo. Ka lamet hi ngawl, lamet hi ngawl het, tua ciang in a sia te zong, tua sia laitak hong om, tua tu lui lam zong ngiang na om, mi te zong. Tua in a Pathian in a ma hong pia lam. Pathian sia sia hibang dan in a i lamet ngawl laitak, i lamet ngawl het, ngam ngawl het, kom pan in a Pathian in a hong hamphat thei Pathian hi, i nasep na te, nisim nuntakna te, i sep a bawl na, o wa, Pathian in a hibang in a hong hamphat thei Pathian hi in a lametna sia sia Ama in a hoi ta, Ama te se ko, Ama sia sia i lametna, hamphatna hong pia ma, hong pia sia sia Pathian hi, ci sia taw in a tha ko min, tua dan, kumzan i ni kho na sia, kho na mong thet, kho na sia le, hibang hamphatna i the Pathian tung ah lungdam ko in a, i na kho ma thet Topa in a tuabang pia tahen. Amen.